ยอห์นบทตี้ 6 ทรงเลี้ยงคน 5,000 คน ภายหลังเหตุก๋ารณ์หมู่นี้ พระเยซูเตียวข้ามทะเลกาลิลี คือทะเลทิเบเรียส คนนักขนาดได้ตวยพระองค์ไป เพราะเขาหมู่นั้นได้หันก๋านอัศจรรย์ ตี้พระองค์ได้เยียะต่อบรรดาคนป่วย พระเยซูได้เตียวขึ้นไปบนดอย และก็อยู่กับหมู่เหล่าสาวกของพระองค์ตี้หั้น ในขณะใก้จะเถิงปัสกา ซึ่งเป๋นเทศกาลเลี้ยงของจาวยิวแล้ว เมื่อพระเยซูเงยหน้าผ่อ และหันคนเป๋นจ๋ำนวนนัก ปากั๋นมาหาพระองค์ พระองค์จึงอู้กับฟีลิปว่า เฮาจะซื้ออาหารตี้ไหนหื้อคนเหล่านี้กิ๋น พระองค์อู้จาอั้นเปื้อลองใจ๋ฟีลิป ย้อนว่าพระองค์ทรงฮู้ว่าพระองค์จะเยียะจาใด ฟีลิปทูลตอบพระองค์ว่า 200 เหรียญเดนาริอัน ก็บ่ปอซื้ออาหารหื้อเขากิ๋นกั๋นคนละนิดคนละน้อย สาวกคนนึ่งของพระองค์ คืออันดรูว์ น้องจายของซีโมนเปโตร ทูลพระองค์ว่า ตี้นี่มีละอ่อนป้อจายคนนึ่ง มีขนมข้าวบาร์เลย์ห้าก้อน กับป๋าตั๋วน้อยๆ สองตั๋ว แต่เต้าอั้นจะปออะหยังกับคนนักขนาดนี้ พระเยซูอู้ว่า หื้อคนทั้งปวงนั่งลงเต๊อะ ตี้หั้นมีหญ้านัก คนหมู่นั้น จึงนั่งลง นับแต่ป้อจายได้ประมาณ 5,000 คน แล้วพระเยซูก็ทรงหยิบขนมปังนั้น และเมื่อขอบพระคุณแล้ว ก็ทรงแจกแก่สาวก และสาวกแจกแก่บรรดาคนตี้นั่งอยู่หั้น แล้วหื้อป๋าตวยต๋ามตี้เขาปรารถนา เมื่อเขาตังหลาย กิ๋นอิ่มแล้ว พระองค์อู้กับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า จงเก็บเศษอาหารตี้เหลือไว้ เปื้อบ่หื้อมีสิ่งใดเสียไป เขาจึงเก็บเศษขนมปังข้าวบาร์เลย์ห้าก้อน ซึ่งเหลือจากคนตังหลายได้กิ๋นแล้วนั้น ใส่ ก๋วยได้เต๋ม 12 ก๋วย เมื่อคนเหล่านั้นได้หันก๋านอัศจรรย์ ซึ่งพระเยซูได้เยียะ เขาก็อู้กั๋นว่า แต๊จริงท่านผู้นี้เป๋นศาสดาพยากรณ์หั้น ตี้ทรงก๋ำหนดหื้อเข้ามาในโลก เมื่อพระเยซู ทรงฮู้ว่าเขาตังหลายจะมายับพระองค์ไปตั้งเป๋นกษัตริย์ พระองค์ก็ทรงเตียวไปตี้ภูเขาคนเดียว พอค่ำลง เหล่าหมู่สาวกของพระองค์ก็ได้ลงไปตี้ทะเล แล้วลงเรือข้ามฟากไปยังเมืองคาเปอรนาอุม มืดแล้ว แต่พระเยซูก็ยังบ่ได้ปิ๊กไปเถิงเขา ทะเลก็กำเริบขึ้น เพราะลมปั๊ดแฮง เมื่อเขาตังหลายตี๋กรรเชียงไปประมาณ 5-6 กิโลเมตร เขาก็หันพระเยซูเตียวมาบนทะเลใก้เฮือ เขาต่างตกใจ๋กั๋ว แต่พระองค์ก็อู้กับเขาว่า นี่เป๋นเฮาเอง บ่ดีกั๋วเลย ดังนั้นเขาจึงฮับพระองค์ขึ้นเฮือด้วยความเต๋มใจ๋ แล้วทันใดนั้นเฮือก็เถิงฝั่งตี้เขาจะไปหั้น วันรุ่งขึ้น เมื่อคนตี้อยู่ฝั่งข้างปู๊นหันว่ามีเฮืออื่นตี้หั้น เว้นแต่ลำตี้เหล่าสาวกของพระองค์ลงไปลำเดียว และหันว่าพระเยซูบ่ได้เตียวลงเฮือลำนั้นไปกับเหล่าสาวก แต่เหล่าสาวกของพระองค์ไปต๋ามลำพังเต้าอั้น มีเฮือลำอื่นมาจาก ทิเบเรียส ใก้สถานตี้ตี้เขากิ๋นขนมปัง หลังจากตี้พระองค์พระผู้เป๋นเจ้าได้ทรงขอบพระคุณแล้ว เหตุจาอั้นเมื่อประชาชนหันว่าพระเยซูเหล่าสาวกบ่ได้อยู่ตี้หั้น เขาจึงลงเฮือไป และตวยหาพระเยซูตี้เมืองคาเปอรนาอุม คันเขาไปพบพระองค์ตี้ฝั่งทะเลตังปู๊น เขาตังหลายก็ทูลพระองค์ว่า รับบี ท่านมาตี้นี่เมื่อใด พระเยซูตอบตรัสกับเขาว่า เฮาบอกความจริงแก่ต้านตังหลายว่า ต้านตังหลายตวยหาเฮาบ่ใจ้กา ย้อนว่า ได้หันก๋านอัศจรรย์หั้น แต่ได้ย้อนกิ๋นขนมปังอิ่ม บ่ขวนขวายหาอาหารตี้ย่อมเสื่อมสูญไป แต่จงหาอาหารตี้ดำรงอยู่เถิงจีวิตนิรันดร์ ซึ่งบุตรมนุษย์จะหื้อแก่ต้าน เพราะพระเจ้าคือพระบิดา ได้ทรงประทับต๋ามอบอำนาจแก่พระบุตรแล้ว แล้วเขาตังหลายก็ทูลพระองค์ว่า ข้าเจ้าตังหลายจะต้องทำประก๋านใด เยียะประก๋านใด จึงจะเยียะก๋านของพระเจ้าได้ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า งานของพระเจ้านั้น คือก๋านตี้ต้านเจื้อในต้านตี้พระองค์ทรงใจ๊มานั้น เขาตังหลายจึงบอกพระองค์ว่า ถ้าจาอั้น ต้านจะมาเยียะหมายสำคัญอะหยัง เปื้อข้าเจ้าตังหลายจะหันและเจื้อในต้าน ต้านจะเยียะอะหยังพ่อง บรรพบุรุษของข้าเจ้าตังหลายได้กิ๋นมานาในถิ่นทุรกันดารนั้น ต๋ามตี้มีกำเขียนไว้ว่า ต้านได้หื้อเขากิ๋นอาหารจากสวรรค์ พระเยซูจึงตอบกับเขาว่า เฮาบอกความจริงแก่ต้านตังหลายว่า บ่ใจ้โมเสสกา ตี้หื้ออาหารจากสวรรค์นั้นแก่ต้าน แต่พระบิดาของเฮาประทานอาหารซึ่งมาจากสวรรค์หื้อแก่ต้านตังหลาย เพราะว่าอาหารของพระเจ้านั้นคือต้านตี้ลงมาจากสวรรค์ แล้วประทานจีวิตหื้อแก่โลก เขาตังหลาย จึงทูลพระองค์ว่า ได้โปรดหื้ออาหารแก่ข้าเจ้าตังหลายเสมอไปเต๊อะ พระเยซูคริสต์กลับบอกเขาว่า เฮาเป๋นอาหารแห่งจีวิต คนตี้มาหาเฮาจะบ่หิวแหม และคนตี้เจื้อในเฮา จะบ่กระหายแหมเลย แต่เฮาได้บอกต้านตังหลายแล้วว่า ต้านได้หันเฮาแล้ว แต่ก็บ่เจื้อ สารพัดที่พระบิดาทรงหื้อแก่เฮาจะมาสู่เฮา และผู้ตี้มาหาเฮา เฮาก็จะบ่ละเขาเลย เพราะว่า เฮาได้ลงมาจากสวรรค์ บ่ใจ้เปื้อก๋านเยียะต๋ามประสงค์ของตั๋วเฮาเอง แต่เปื้อเป๋นก๋านเยียะต๋ามพระประสงค์ขององค์พระผู้เป๋นเจ้า ผู้ทรงใจ๊เฮามา และพระประสงค์ของพระบิดาผู้ทรงใจ๊เฮามานั้น ก็คือหื้อเฮาฮักษา บรรดาผู้ตี้พระองค์ได้ทรงมอบไว้กับเฮา บ่หื้อหายไปสักคนเดียว แต่หื้อฟื้นขึ้นมาในวันตี้สุด เพราะนี่แหละเป๋นพระประสงค์ของผู้ตี้ทรงใจ๊เฮามานั้น ตี้จะหื้อกู้คนตี้เห็นพระบุตร และเจื้อในพระบุตรมีจีวิตนิรันดร์ และเฮาหื้อผู้นั้นฟื้นมาในวันตี้สาม พวกยิวจึงจ่มกั๋นเรื่องพระองค์ เพราะพระองค์ตรัสว่า เฮาเป๋นอาหารซึ่งลงมาจากสวรรค์ เขาตังหลาย คนนี้เยซูลูกจายโยเซฟบ่ใจ้กา ป้อแม่ของเขาเฮาก็ฮู้จัก เหตุใดคนนี้จึงอู้ว่า เฮาได้ลงมาจากสวรรค์ พระเยซูจึงตอบกับเขาเหล่านั้นว่า บ่ดีจ่มเลย บ่มีใผมาเถิงเฮาได้ นอกจากพระบิดาผู้ทรงใจ๊เฮามา จะทรงจักนำหื้อเขามา และเฮา หื้อผู้นั้นฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้าย มีกำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ศาสดาพยากรณ์ว่า กู้คนจะเฮียนฮู้จากพระเจ้า เหตุจาอั้น กู้คนตี้ได้ยิน ได้ฟัง และได้เฮียนฮู้จากพระบิดาก็มาเถิงเฮา บ่มีคนใดได้เห็นพระบิดา นอกจากต้านตี้มาจากพระเจ้าเต้าอั้น ตี้ได้เห็นพระบิดาแล้ว เฮาบอกความจริงแก่ต้านตังหลายว่า ผู้ตี้เจื้อในเฮาก็จะมีจีวิตนิรันดร์ เฮาเป๋นอาหารแห่งจีวิตนั้น บรรพบุรุษของเฮาตังหลายได้กิ๋นมานาในถิ่นทุรกันดารและเสียจีวิตลง แต่นี่เป๋นอาหารตี้ลงมาจากสวรรค์ เปื้อหื้อผู้ตี้ได้กิ๋นแล้วบ่ต๋าย เฮาเป๋นอาหารตี้ดำรงจีวิตซึ่งลงมาจากสวรรค์ ถ้าคนใดกิ๋นอาหารนี้ คนนั้นจะมีจีวิตนิรันดร์ และอาหารตี้เฮาจะหื้อเปื้อเป๋นจีวิต ของโลกนั้นก็คือเนื้อของเฮา แล้วหมู่จาวยิวก็ถกเถียงกั๋นว่า คนนี้จะเอาเนื้อของเขาหื้อเฮากิ๋นได้จาใด พระเยซูจึงบอกกับเขาว่า เฮาบอกความจริงแก่ต้านตังหลายว่า ถ้าต้าน บ่กิ๋นเนื้อและดื่มเลือดของบุตรมนุษย์ ต้านก็บ่มีจีวิตในตั๋วต้าน ผู้ตี้กิ๋นเนื้อและดื่มเลือดของเฮาก็จะมีจีวิตนิรันดร์ และเฮาจะหื้อผู้นั้นฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้าย เพราะว่าเนื้อของเฮาเป๋นอาหารแต๊ และเลือดของเฮาก็เป๋นเครื่องดื่มแต๊ ผู้ตี้กิ๋นเนื้อและดื่มเลือดของเฮา ผู้นั้นก็อยู่ในเฮา และเฮาอยู่ในเขา พระบิดาผู้ทรงดำรงพระชนม์ได้ทรงใจ๊เฮามา และเฮามีจีวิตเพราะพระบิดานั้นฉันใด ผู้ตี้กิ๋นเฮา ผู้นั้นก็จะมีจีวิตเพราะเฮาฉันนั้น นี่แหละเป๋นอาหารซึ่งลงมาจากสวรรค์ บ่เหมือนกับมานา ตี้พวกบรรพบุรุษของต้านได้กิ๋นและสิ้นชีวิต ผู้ตี้กิ๋นอาหารนี้จะมีจีวิตนิรันดร์ กำหมู่นี้ พระองค์ได้อู้ในธรรมศาลา ขณะตี้พระองค์สั่งสอนอยู่ในเมืองคาเปอรนาอุม จาอั้นเมื่อเหล่าสาวกของพระองค์ตังหลายได้ฟังจาอั้นก็อู้ว่า ถ้อยกำเหล่านี้ยากนัก ใผจะฟังได้ เมื่อพระเยซูทรงฮู้ว่าเหล่าสาวกของพระองค์ จ่มถึงเรื่องนั้น พระองค์จึงบอกกับเขาว่า เรื่องนี้เยียะหื้อต้านตังหลายลำบากใจ๋กา ถ้าต้านจะได้หันบุตรมนุษย์เตียวขึ้นไปยังตี้ต้านอยู่แต่ก่อนนั้น ต้านจะว่าจาใด จิตวิญญาณเป๋นตี้หื้อมีจีวิต ส่วนเนื้อหนังบ่มีประโยชน์อันใด ถ้อยกำซึ่งเฮาได้กล่าวกับต้านตังหลายนั้น เป๋นจิตวิญญาณและเป๋นจีวิต แต่ในเมื่อพวกต้านมีบางคนตี้บ่เจื้อ ย้อนพระเยซูทรงฮู้แต่แรกว่าผู้ใดตี้บ่เจื้อ และผู้ใดตี้จะทรยศพระองค์ และพระองค์อู้ว่า เหตุจาอั้นเฮาจึงได้บอกต้านตังหลายว่า บ่มีคนใดจะมาถึงเฮาได้ นอกจากพระบิดาของเฮาจะทรงโปรดประทานหื้อคนนั้น ตั้งแต่นั้นมา สาวกของพระองค์หลายคนก็ท้อถอยบ่ติดตามพระองค์แหมต่อไป พระเยซูตรัสกับ 12 คนนั้นว่า ต้านตังหลายก็จะจากเฮาไปตวยกา ซีโมนเปโตรอู้ตอบพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า หมู่ข้าเจ้าจะจากไปหาคนใดเล่า พระองค์มีถ้อยกำซึ่งมีจีวิตนิรันดร์ และข้าเจ้าตังหลายก็เจื้อและแน่ใจ๋ว่าพระองค์ทรงเป๋นพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนม์ พระเยซูอู้ตอบกับเขาว่า เฮาเลือกหมู่ต้าน 12 คนแล้วบ่ใจ้กา และคนนึ่งในหมู่ต้านเป๋นมารฮ้าย พระองค์ทรงหมายถึงยูดาสอิสคาริโอท ลูกจายซีโมน เพราะว่าเขาเป๋นคนตี้จะทรยศพระองค์ คือคนนึ่งในอัครสาวก 12 คน